Polle Bhogoban Buddhore sroddha chitte bondona gorongor, se somare aro idot tulinei bondona gorongor amar porom kolyan guru pujoniyo Bono Bhantere, ar iyot mottun dijon dangor bhante agon, sroddheyo Buddhasri Bhante ebong sroddheyo Suman Bhantere sroddha chitte bondona gorongor. Ubosthit Ayushman bondhugon ebong punnarthi upasok upasika lok, Nischoi tomar hoyekdin agettun dhuri ekkan aoj elo, edokke guri ekkan punyo ham guribi. Ei punyo hamanor maddhome sebbatta loba, te tomar mono aojjani puribattei sedokke gurinei tumi aja gurinei ei punyoan goccho. To ei punyor darai tomar ja ja punyo icche jugol olo, ei punyor darai tomar jormo jormantor ayu, borno, suk, bol, progga lab ok, ayu unnoti, suk somriddhi lab ok, jabotiyo apod bipod, boi pibola, para doja hada jok, ebong ei punyor darai hono ek jormot ei dugo songsarottun mukti lab gurinei bekkune nirban suke suki o, ei ashirbad sebbattagan didong. Poran bola jettur jeye, bekkune sukkan san. Hono poran bolai dukkan no san, kamonayo no goron. Hintu dega jaide, ami judiyo suk sei, dugo pallabo sob somoi gor thai. Othocho je sukkan sei, se sugo pallabo hub hom. Te hittey dokke ugudo jabudo oi, te Buddho hoyede, ugudo jabudo onar karonan olode ekkan jiyen hoye abijja, orthat obidde. Hissu bujo no jai, hobor pa no jai. Andacche andacche hodokkani goranar karone te sei ami hi guri, sukkan togebatte jeinei je dukkan madat loi. Jemon dojjo dora jok, jibe mok heye, te mattolo jinissan sob somoi togai, te mone gorede ek joga hele bojan suk obo hini. To ta dogo te togei ne togei, te se sukkan togebatte jeinei je te dugot poregoi. Te jotoi te dukkan bor magok na keno, sukkan bor magok na keno, tattun dukkan hamakkai madat loi puribo, buji loi puribo siyen, mone no oleyo. To sedokke gurinei poran bolagunor edokke ugudo jabudo oyoi. Mane jiyen sai siyen no pai, no saide siyen pai bej gurinei. To senotte ekkin hi ora puribo de, gyan. Bile hi gyan? Kormo ebong kormor phol age, ihokal age, porokal age, pabo age, punyo age. Te ini polle age sini bichej gora pore. Hi bichej gora pore de? Ei pabor sasti, punyo puroskar, orthat pap punyo age, punojomo age, kormo, se kormor bipakkan age, orthat hi kusol kormo golle suk, okusol kormo golle duk. Ei jinissan jokke bichej ani paribo, sekkene gai gai ei punyo hamani, sotto hamani dega jai porok porok gurinei aide. Ar nole judi sini judi ani no palle, te oi ugudo jabudo oyoi. Mane dukkan sini no palle bhante hoide, pujjo Bono Bhante. Dukkan judi sini no palle manje sottogan suk no pan. Orthat dukkan sini puribo amattun, hi duk, ami hi duk pei. Te Buddho do hoyede sogan dugor hoda hoye. Polle olode jormo ona, ma pedo bidire thana dukkan. Se dukkano hoda Buddho do onek gurinei hoi jiye. Te tar moddhe olode dole dale ekkan aro monot porosong guri hoye de Sibuli Bhante. Jemon hoye de hi Sibuli Bhante, ekkan bile luo kumbi norok agede. Se luo kumbi norokkan bile hum ai, Changma hoda hum, kumbi mane kum, humo dokke ai, sari dokke. Te se humot ei emon bile se norokkan, hummo gorom, ei luoni bile, luoni porjonto goli jai de ai. Luoni gulile adoli no oi ni? Jemon sije gulile adoli oi. Te luo yo siyen ranga siksi gurinei se lava ejede bo se agnigiri. Te se agnigiri se sanye dokke gurinei gole, sanye luot goromot Ekko judi manuchot bure tole, tahole henekke poran hi guribo sinde guri so, mone mone kolpona guri so. Thik bile ma pedo bidire 10 mas 10 din ugudo gurinei thana, siyen bile sedokke duk hoye de Sibuli Bhante. Tahole se dukkan jotoi bekke gora jok na keno, ami judiyo lab pei siyen idot guri no parile ami, mara tuli no parir. Kintu se dukkan hobor no peleyo, aro ei dukkani hintu hobor per, bile hi, pire pole je hemba duk. Buro ona jinissan ejer, se iyan ui borbo ejer para, ejer amar. Iya sidu, iya se anjeri de, gurnijor ejer para. Sotorkota songket de para, amare songket delli. Hokke songket delli. Ei je ado sulor, hangello sulor, hokke guri bera parer. Udi, mone hole udi no parir, buji no parir. Ei sini aste aste sini bol homi jar loi, pire pire ni bari jar. Tahole siyen hi songket dalli di, signal poralli di ai. Ei je signal un, amar olode dugor signal un sigun olode ai de, orthat buro dukkan ai de. Te muri jana dukkan do nije no murileyo manuj matton na siyen degir. Jola jeda ai degir o. Tahole se dukkan, siyen ekkan duk oye, aro hoide hojpana manuj arana, honye beye manuccho lak pabiyo na. Hojpeye manucchun do arele duk duk, ar jigun hojpa, hojpabi nei, moda bulo nei, sigun muso muso ole ar siyen ekkan duk se aro. Tarpore Buddho hoide ek kothai, ei ponchoskondho nam rup orthat deho dharonei goda dugor udibo olode siyot. Ei je dukkani rigi sana, dukkani babi sana, dukkani gyan gorana. Ei je dukkani judi dele, dukkani judi sinile, dukkani judi bujile, dukkani judi gyane judi sagile palle, tahole sottogan jani pare de ai. Te sottogan hi jane, bhalo mondo bichar guri jane, nyay onnay sini, pap punyo sini, ei punojarmoyo bichek gore, sotto, ei sotto mitteyo te dole dale sini loi pare. Ei je jokke sanye gyan obo, bidde obo, ei se manuchun te dol dol ham goron, gom ham goron, gom ham guri guri te sugot poron sigune. Te tahole amattun se gyanan lagede ai de, bekkunottun lagede ai, sudu tomar noi, amaro lage, sudu amar noi, tomaro lage. Jattun gyan age, te turi jaglo ei songsarottun. Ar je ei gyanani nei, hiju guri firi, hiju lab pabiyo na siyani dukkan. Senotte pujjo Bonobhante nang ne debo. Agor dinot bile manje ekkene tar nei sini. Ada suli, ada suli nana babotte ada loi se hemot dinei di. Je gajot dibekkoi, bekkun puribago pulle tengan loi. Ekka ekka ada ada bajibak, sore no pare. Joto pare bak, toto goda porani je ada suli baji. Satto janda sibe sutto dul dola moja guri poron di madi. Te iya se manuccho adot porai di jane. Te iniyo thik sedokke bili, jodi gyan na golle ini ja abotiyo ja kichu gora jar, mone gora jatte joto, oyo pekkoi mone gora jatte joto bol nigilebo, uri paribo, porani jagrebo, dogani solga maribo, te mone gora jatte senne uthi ji paribo. Hintu joto senne gore, toto bej se adana leber hajar. Te amiyo oggen guri joto sindi guribong ei songsar loi, toto mane ei dugot lebera jer de. Te senottei ei ni olode gyan gorana. Te judi eni gyan gorile, sottoni judi sinile, tahole hi oi, eni ekkan sotto. Ei je tumi ecche punyo goror, punyo gorila, siyen ekkan tomar sinena ekkan dora jabo de ai de. Tumi ekkan sottore sinyo, kormo pholore sinyo, pap punyore sinyo, ene iya ei kusol okusol sinyo enette ecche ei haman goccho. Te ei hamani edokke guri jodi guri jei palle, jibonor moddhe jokke paro, jokke somoy po, sudu dan gorana noi, sil pale palle uttom. Danottun hoide sil pale palle gom. Silottun, sil palanar somare judi bhabona guri palle, aro bejottun bej, bejottun bej gom oide. Te sen gurinei enanye dol dol ham guriba, punyo ham guriba, punyo ham boi manjor suk oi, mongol oi. Sini dole dale guri bichik guriba, dole dale gurinei sini iye guriba. Ebong edokke guri jibonan sil palenei, dan gurinei, bhabona gurinei, jiddur sombhob siddur chesta guriba. Enanye chestar maddhome amar ei maneipuri dugottun, pranigono, prani hulo dugottun soran penei, hono ekkep nole ekkep ei songsar dugottun mukto onei, jidu gele muri no pai, pire no pore, buro no oi, ei dukkani loreleyo amare lagot no pai. Ei jen ojor omor hoyede nirban. Ei je nirban sugot je para para senne chesta guriba. To ja hok, ecche je tumi Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pindu dan goccho, ei punyor darai jormo jormantor ayu, borno, suk, bol, progga lab hok. Ebong ei punyor darai tomar ayu unnoti, suk somriddhi lab hok, ma hol bap hol jidukkun buro buri gedi gutti muri jiyon, tomar tarayo ei punyo phol bak penei sugi odok. Ebong ei punyor darai tomar bobissot judi amar dokke judi bhante oi palle, amare jemjeri tumi sari posto dan dor, te tumiyo sedokke guri uttom uttom aro uttom bej bej gurinei senne dan poi para, ebong bego saje ei nirban lab guri pare para, ei sebbattan dinedi bekbadi guri mo dhormo desona ibede duje dilung, bekkune sugi o. Te ikke tomare sroddhe Buddho Sri Bhante dhormo desona dibo, bekkune sroddha guri suni thago.